Bondzor, ché j'ami. E ben, dza que l'è moucho de chei, le frangourou. Porque le ti frangourou, vajo vo je dere. E ben, can parle, i marche i microfone, tsanze o ton, i fé moins fort, e poué je ben fére, vraiment, donc, c'est bien. Le pomero a dau. Bon, e ben, o mi biotin, que vajo vo dere. Me chei voi a matin. Adon, de 5 ore, fèji onco nei. Poué, dei pri o scooter, poué, dei roà ba tanque a mijon da son. E d'aio plen de tsouja a fére. De zerba, e poué amachà e pi, e poué de troà daoue courgette que d'aio oublà, courgette, non divri dere una courge, l'é une courge, adon una courgette divri etre una courgette. O ten d'adon existie pa de courge de chen, que no parlem pa de chen. Je sais pas si vous connaissez Blu L'Azard. Son groupo intéressant du Piémont, avoué Didio Baudi, que croue ti avoué de ouesse e pèche de baoue, e poué la Marzia Rey. L'é i fele de Marco Rey que l'a Barba Marc. Barba Marc l'è una sorte d'auberge, adon i fan po passà a nei, e poué i organizon tote sorte de tsouze po vivre a montagne comme un giò. Chen vo dere que vo poude acho moué o marché, en tot cas bougé deren a montagne avoué moué. E poué, bon, l'a d'atre de Zuyu, que me rappelo pa dri ora, l'è un po damazo, que zoue da vioua, accordéon, se vous voulez. Adon me falie vo je fére acotà a fin do bocon, a coja que tsanton fran bien. Blu L'Azard, BLU, e poué L'Azard l'é écrit L apostrophe AZARD. E poué l'é tot, vo podé trouà su internet, su iTunes, e i tsanton en tote sorte, pa ren que en francoprovençal, ma che ben en occitan e en italien. Ma l'é fran intéressan. Bon, que poué vo je dére, bon, d'aio amachà de flou de chou, a coja que chelle flourechei a meu 700 metre, e se transformon jamei en petite bouette pourpre, violette, e reiston verde can l'an pachà a flou, can l'an deflorà. Juste ora, pe son cour mouindjé, e ben, l'an na brica de bija. E l'é bien, en tout cas, pa tro sa. Voi matin, i buda que dei, l'aia face tota nida, a coja que l'a ju de plodze, iè. Ma ora l'é to bio. E poué, chen que poué achebén dére, l'é que é rouje charvadzo, choadzo, se vo voude. Ma Xavier, a propos, i dion choadzo por una beicha, e poué, na, choadzo en general, e poué charvadzo por una beicha. E poué, comme dejié a mare, no podere encharvadji, fére pouire i béiche, don, i vio mo chare prou charvadzo. Ma podere ben, é grata-cou, é rouje charvadze, choadzo que dei, e ben l'an floura iè ou dean-iè. Bon, chéi content. Deman i cambrà de vagni e ne tote chorte de tsouje de courti. D'abò privui, peró, che vo voude, les poires, l'a dou mos en patoué de Chavièje, e poué é pomme chon d'abò preste avoué. I chijon l'é quand même. Que si u pavo stregalan, de meizelo que dansa, si tandem fazas la fiera, de meizelo que dansa, dan bus nen tortillas, nen bus tortillas patan, de meizelo, de meizelo, nen bus tortillas patan, que si u pavo stregalan. Bon, po a fin de bocon, falie fére acotà, quand même. Adon, vo je souhaite tot de bon e espero que mondo que m'acoton chou Spreaker me achechon un message, pourquoi pas. Oui, je voulais bien de faire des interactions en patoué, a coja que patoué l'é toten ita una lenga parlae da un. L'é pa toten ija, l'a acheben un groupe po soutenir a Radio Arpitania. E poude achié un message audio chou sti groupe. I numéro da radio é de Dzakye l'é 078 895 66 78. 078 895 66 78. I se stai disdeutant en ti con una galina, e mo mio rogia mbroina, e mo mio rogia mbroina. I se stai disdeutant en ti con una galina, e mo mio rogia mbroina, e mo mio Bon, e comme mo troa é membro, u mi Gigi Ubaudi, Marzia Rey, l'a Peyre Anghilante que lui prèdze occitan, i dzoue da vioua e i tsante, e poué l'a acheben Flavio Giacchero que dzoue tote chorte, da clarinette, dou sax soprano, da cornemouja e que tsante avoué. Vo troa chen facilamen, che vo tapa Blu L'Azard. I dio que chon tui dou Piémont, et cetera. Ben dou plaisir a découvrir to chen. E lo Blue Lazare vos a fat la serado a la Chantarello, a la Chantarello. E lo Blue Lazare vos a fat la serado, porta-nos da beure e al pot que Tot de bon, a revére, porta-vo bon.